Улонлэсь вань яркыт чеберзэ, синъёслэсь пальпотэмзэс, сюлэмлэсь шунытсэс сӥзисько тӥледлы, ваньдылы, гажано учкисьёс. Мон Светлана Кибардина. Мон но, Светлана Белых, шундыен шунтэм мылкыдъёсме тӥледлы ыстӥсько. Ӧтисько милемын ӵош тӧдскондэс азьланьтыны. Мон, Светлана Пикулева, ӧтисько тӥледды туннэ нуналэз но вуись нуналъёсты но данъяны. Ыстӥсько тӥледлы крезьгуро салам. Учкы, мусое шорад, вераны мон дыртӥсько. Чебердэ эн ват, эн ват вай шорад, гинэ ог пол учко. Бен кытӥ тон ветлӥськод, вай тонэ мон келяло. Нош бамбат чупанлэсь ик кизили инмысь вайо. Та гужеме тонэ пумитай мон, та гужеме тонэ шедьтӥ, та гужеме тонэ чупай мон, та гужеме мон тыныд синмаськи. Та гужеме тонэ пумитай мон, та гужеме тонэ шедьтӥ, та гужеме тонэ чупай мон, та гужеме мон тыныд синмаськи. Ле, эн учкы мон шорад, мар карод бен табере. Вунэтыны тонэ уг быгатӥськы, уй-нунал витько тонэ. Бен кытӥ тон ветлӥськод, сюрестэ одно шедьтод. Вала, мусое тон вала, мон тонэ яратӥсько. Та гужеме тонэ пумитай мон, та гужеме тонэ шедьтӥ, та гужеме тонэ чупай мон, та гужеме мон тыныд синмаськи. Та гужеме тонэ пумитай мон, та гужеме тонэ шедьтӥ, та гужеме тонэ чупай мон, та гужеме мон тыныд синмаськи. Так, так, так. Туннэ ми дорын кыдёкысь куно, пырак Глазовысь. Евгений Баженов, чыж-выль директор, алигес гинэ та ёросын кылдытэм культурая но туризмъя центрлэн кивалтӥсез. Ӟечбуресь, Женя. Умоесь. Умоесь. Чырткемесь. Кызьы, мар муген кылдӥз та центрды? Мон ӟучамен буду говорить. Шугъяськиськод удмурт кылын? Ну, уйпалась ук со. Уйпалась. Ну, ярам, ми ӟуч кылэз валаськом. Центр культуры и туризма у нас открылся 1 июня 2015 года. Связано это в большей степени с тем, что на сегодняшний день процессы централизации вот такие идут, которые во всей России, да, они захватывают, конечно же, и наши тоже местные населённые пункты, районы. И вот в связи с передачей полномочий из сельских поселений у нас произошло укрупнение учреждений культуры, сформировался единое юридическое лицо, Центр культуры и туризма. На новом месте или, ну, объединились какие организации? Насколько новое, скажем так, вернее, не новое, да, у нас существовало 12 юридических лиц в поселениях, было одно юридическое лицо, которое работало на район, и вот эти вот все юридические лица у нас объединились в одно. Это дома культуры? Это дома культуры. Дома культуры. Почему Центр культуры и туризма? На сегодняшний день вот волна, наверное, современная волна, такая экономическая и культурная, заключается в том, что необходимо успеть войти в туристический поток, который и Россия сегодня даёт, да ведь, и в Удмуртии очень сильно это, скажем так, начинает развиваться. Поэтому Центр культуры и туризма Глазовского района, он, конечно, преследует две цели. Это организация досуга и развитие вот культуры в поселениях и работа в направлении привлечения туристов на территорию. В моём видении эти два направления очень тесно друг друга связаны. Поэтому, скажем так, культура, туризм без культуры быть не может, да? Соиз валамон, ну, культураен ваньмыз валамон, та ласянь уж мынэ. Туризм Глазов ёросын кыӵе югдурын? Туристъёсын кемала-а ужаськоды ни? Туризм в районе, в нашем, не является, скажем так, новым направлением деятельности, да. У нас около 10 туристических маршрутов уже действующие являются, да. Я думаю, что все знают центр удмуртской культуры в Золотарях, который у нас имеется, да, на северный, вот такой эталонный северный центр удмуртской культуры. Ӧжытгес тодӥськом, ӧжытгес. Вералэ. Ветлоно. Ветлоно. Обязательно, обязательно. Мар отын вань? Это комплекс такой музейный, да, и учреждение культуры. Здесь представлена, скажем так, культурная традиция северных удмуртов в материальном варианте, да, вот, Коркаос, юртъёс, арбериос. Ну вот музейные экспозиции идут, да ведь, и мы на сегодняшний день пытаемся ещё воссоздать усадьбу как раз, да ведь, избу северных удмуртов, да. Это один момент, да ведь, и второй момент, конечно же, это те нематериальные традиции, которые существуют, очень интересные, которых нет, например, на юге Удмуртии. Бесерман крезьёс выллем, дыр, кылтэм кырӟанъёс. Крези. Крези, крези, да, сохранились на сегодняшний день, поют ещё бабушки у нас крези. Вот, обряды интересные тоже. Ми отын снимать карим вал одӥг обрядэз. Как раз Золотарьын, мон со комплексын вал, ушъяськыны турттӥсько вал тӥ азьын, что мон вал ини отын шуыса. Тунсыко зэмзэ но отын. Вот. Это одно направление, скажем так, Золотарь, да, и другое направление тоже на сегодняшний день практически тоже нету в Удмуртии у нас, да, маршрутов по гражданской войне. Музей вот у нас проводит эти маршруты, уникальные маршруты, это ролевые игры. По сценарию, максимальная реконструкция, да, пытаются сделать, да ведь, конечно, в силу возможных и финансовых каких-то, в силу тех финансовых возможностей, которые существуют, да, Почашевская высота, есть воспоминания Голикова, «Красные орлы» называется, вот, в которой как раз описывалось, как Почашевскую высоту брали красные и белые, с таким подробным описанием, где были войска красные, где были войска белых, извиняюсь, конечно, за подробности, да ведь, наверное, но это как прописано, что трупы лежали красных там, трупы белых там лежали, то есть вот вся вот эта вот натура, да, эти, она и документально закреплена идёт, да, эти вот эти вот места, там памятник, там казаки, которые у нас есть, лагеря проводят патриотические, да, крест поставили. Бервылъёсыз но кылемын на шуо, тани кытчы, мар ай, пуштӥсь мар ке усиз, отын чакен гу кылемын. Вообще, ямы остались там после боя. Они вот. Остались, да, остались, да. И ямы, и окопы, и элементы блиндажей остались, вот эти вот все вещи остались. И что, туристам вы предлагаете играть, ну, да, грубо говоря, взятие, войну взятие, войну Почашевской высоты. Трупов играть, да? Да. Красных и белых. Конечно, представить, конечно, воочию, трупы как нет. это было, да, вот эту картину воссоздать. Да, да. А тани та чек, тани граждан А есть желающие среди них? Желающие есть. Да. Желающие есть. Школьникам Принять очень участие интересно в этом, да, в этом там принимать действии. Группы разделяются, и вот одним там повязки белые делаются, другим красные, да, эти, соответственно, скажем так. Войнушки, зарница та же. Зарница, в формате зарницы это проходит, но проходит очень интересно. Ну, тани граждан ожлы сӥзем памятник озьы ик вань Трубашур гуртын. Чапак толон соос пусйизы 305 ар тырмонзэс, али учкисьёслы дэмласько вуылыны та гуртэ но тодматскыны туристъёслэн сюресынызы, кытын шумпотыса сое быдэсто культура ёзэтын ужасьёс. Глазкарысь 19 иськемын интыяськемын Трубашур гурт. Та гурт сярысь нырысьсэ гожтэмын 1710-тӥ арын. Туэ Трубашур пусъе кылдэм дырысеныз 305 арзэ. Азьвыл гожтэм книгаысь тодмом Трубашурез кылдытӥсьёслэн нимъёссы, со Михайловынъёс но Тураевынъёс. 19-тӥ дауре та гуртын улэ ни вал 223 адями. Туннэ 400 котыр. Гуртлэн нимыз кык кыллэсь: Труба но Шур. Малы озьы нималлям, тодмо ӧвӧл. Трубашурысь культурая но туризмъя центрлэн кивалтӥсез Надежда Чиркова ачиз сямен валэктэ. Туннэ, конечно, нокин но уг тоды, малы, кытысен со потэмын, но, наверно, потэмын Труба и Шур бен кык кыллэсь. Труба со труба, а Шур со река бен ӟуч сямен. И Трубашур, наверно, милям юн трос ошмесъёс татын. И кыӵе ке но ку ошмесысь ву ӟечгес мед луоз басьтыны, соцы кыӵе ке но труба, жолобок пукто. И, видимо, вот со кык кылъёс ӵош соединить карыса кылдэмын. А может, улонлы мар адямилы кулэ, ӟеч улонлы и вообще для существования, мар-а шуод, ву и тыл бен ведь, сиён пӧзьтыны, шунытлы, и вот тоже Труба и Шур, кык тоже кылъёсты ӵош каремын соос, может. Трубашур гуртлэн узыр историез. Надежда Чиркова пиналъёслы нуэ шаертодонъя кружок. Со ас мылкыдызъя азьвыл но ортчытъя вал гуртэ лыктэм куноослы но школаын дышетскисьёслы экскурсиос. Клубзэс культурая но туризмъя центр каремзы трос воштӥськонъёс уз вае. Вот тут вот когда-то, вот 300 лет назад, возник у нас Трубашур. Наверное, 305. 305 уже, если точнее говорить. Да. Вот это мы будем эту дату и отмечать. Нылпиослы кельше гуртсылэн историеныз тодматскыны, гуртысьтызы потэм дано адямиос сярысь тодыны. Трубашурын вордӥськиз нырысетӥез удмурт нылкышно нылпи врач, профессор, эмнаукаосъя доктор Александра Перевозчикова. Туэ солы 110 арес тырмысал. Дано улосчизылы буре ваён пул интыямын клуб борддор борды. Эмчилэн вордӥськем юртэз интыын али мукет корка сылэ. Юртэз сэрттыкузы выль кузез вашкала коньдонъёс шедьтӥз. 2 копейки, да, такая огромная монетка была. Сколько копеек? Гуртлы огиськем палан интыяськемын на эшшо одӥг синпелет, граждан ожын бырем горд командиръёслы, Смирнов но Михеев красноармеецъёслы. Та интыез гуртоос нимало «Кык кызьпу» шуыса. Ми ортчытӥмы мероприятие, кудӥзлэн нимыз вал «Кык кызьпу». И ми валлё нырысетӥ люкетсэ ортчытӥмы клубын, граждан ож сярысь пиналъёслы, калыклы мадиськимы театрализованный формаен, ветлӥзы музейысь, городысь соцы ужасьёс. И ӧтилӥмы батюшкаез. Бӧрысь ми быдэс гуртыке ортчимы, пиналъёсын, улӥсьёс, венокъёсын, флагъёсын, кырӟаса. И татчы вуимы, и татын батюшка освящать кариз та местэез. Синпелет вӧзын гуртысьтызы ик суредась Василий Петрушин пуктӥз поклонный кирос. Табере та «Кык кызьпуос» вӧзы турлы сяськаё сирень мерттыны чаклало. Та интые ярато ветлыны Трубашурысь арлыдоослы сӥзем пансионатын шутэтскисьёс но. Ми сое кылем арен тань мероприятие «Кык кызьпу» ортчытӥмы, и собере кутски мон сыӵе экскурсия, туристический маршрут милям сыӵе вал. Кудӥз тоже «Кык кызьпу» нимамы, и кин милям отдыхающие, социальный центрын заезд гужем луо, вот мон соцы арлыдо калыкез нуллылӥ со экскурсиен. Ми сыӵе остановка лэсьтылӥмы гурт пыр ортчыку. Таиз вот кыӵе исторический милям знаменитый места таиз. Дугдӥськомы, мон соослы мадиськисько, дальше мынӥськом, сэрезэтӥ памятник доры ми вуиськом, обратно ми тоже бакча береги лыктылӥмы, быдэс сотысен Трубашур адске учкылӥмы. Вот. А куддыръя ми кутскылӥмы татысен, ми культура юртысен, тань да тань выставкаез учкылӥмы, и бӧрысь опять бакча береги мынылӥмы соцы, обратно ульчаетӥ лыктылӥмы ни. Котькыӵе гуртэз луэ, дыр, туристъёслы тунсыкъяськымон карыны. Надежда Чиркова кадь ӝуась мылкыдо адямиос ке вань. Ну, вот тани Трубашурез адӟим, а отын вань зэмзэ но ни возьматыны мае вань со пичи гуртын ке но. Нош мукет сыӵе пичи гуртъёсын вань-а каремын ини тӥляд, лэсьтэмын-а сыӵе туристической сюресъёс, маршрутъёс? Вань. Со кыӵе ӧръян, в каком направлении? Этнотуризм вот сейчас очень моден. Этнический туризм. Экотуризм. И это направление, вообще максимально, скажем так, сельский туризм, да ведь, во всех его вариантах, конечно, мы пытаемся развивать. Не остались мы в стороне от Сибирского тракта. Это вот сейчас вот направление, вторая волна, скажем так, да, воссоздание этого направления тоже у нас есть. Иднакар у вас. Иднакар у нас есть, да ведь, вот вначале я обозначил, что у нас действующие, конечно, вот эти вот все маршруты есть. Максимально мы стараемся поддерживать, где-то развивать, да, но в моём понимании, опять же, развитие территории у нас должно быть целостное. Вот уникальность... Охват всей Удмуртии, что ли, имеешь в виду? Глазовского района, я думаю, что Северного куста, да, тоже вот просматриваем. У нас территория очень уникальна для Удмуртии в целом, скажем так, да, легендарная история происходит из Глазовского района у нас, да. Донды-батыр со всеми своими сыновьями — это археологическая история, которая закреплена у нас памятниками археологии в Глазовском районе. Дондыкар, Иднакар, Весьякар и все остальные памятники, сыновья — это, конечно же, наша история. Поэтому вот эта вот уникальность, которая, она есть наша, да, конечно же, вот на сегодняшний день мы просматриваем, да, чтобы маршруты максимально как-то связать в единое вот именно с этим направлением. Мы прорабатывали, скажем так, идея у меня была, мы её дорабатываем на сегодняшний день, да. У нас существует туристический кластер «Камский берег» на сегодняшний день в Удмуртской Республике, да. Вот, очень бы хотелось вот уникальность нашу североудмуртскую воплотить тоже в какой-то туристический кластер. Исторический. Исторический кластер, да. Это финно-угорское средневековье, это реконструкция финно-угорского средневековья, да. База очень хорошая, да. Вот, и с Еленой Васильевной Поповой мы общались, да. Она предложила такое название, как «Северный путь», обозначить, да. Река как вариант продвижения в средневековье, ну, людей, торговые пути, все передвижения по реке были, да. И, в принципе, до нас ведь, досюда, вот до севера Удмуртии как раз русские добирались по рекам, да, вот на ушкуях ушкуйники приплывали, да, с новгородской земли. И вот «Северный путь» как наименование кластера, который бы охватил у нас Чепцу от Дебёсского района до Ярского района, да. Наверное, это очень интересный был бы проект, в который бы вошло как раз вот уникальное финно-угорское средневековье. На сегодняшний день в мировой практике не существует такого, реконструкции быта, наверное, да, реконструкции вот культуры материальной и нематериальной в финно-угорском мире. И вот соин со батыръёсты но кызьы ке но, вот, персонажъёсты кылдытыны, кызьы Тол Бабай постоянно действующий вань, да, персонаж, о, Донды батыр, Идна батыръёс мед улозы но пумиталозы отын калыкез. Съёмкаен ветлыкумы Иднакарын сыӵе адӟем потэ вал сое выльысь улӟытыны, шуод-а, мар-а, со борддоръёссэ но ӝутыны, кызьы отын вал, о, со ровзэ но, шуом, со коркаоссэ но чик пуктыны. Сыӵе малпанъёс вань-а Иднакарез реконструировать карыны? Конечно, даже проекты существуют реконструкции Иднакара. В данном случае, конечно, будет завязано всё на Иднакаре, да ведь, хотелось бы очень, чтобы музей «Иднакар» в этом принял участие. А по Иднакару ещё Кузьма Иванович Куликов же хотел что-то там создать. Да. Как раз во времена Кузьмы Ивановича вот эти вот стратегии, да, реконструкции памятника на территории памятника именно, да ведь, детально всё разработано. Тани туристъёслы, конечно, одӥг нуналлы гинэ уз лыктэ, может быть, соос, а инфраструктура кыӵе ке вань-а, кунокаос, гостиницаос, шуом, сиськон интыос, кызьы со вот чакламын тӥни та маршрутъя, яке со борды пока адӟиське-а? На сегодняшний день, ну вот, работа ведётся в этом направлении, да, чтобы туристическую инфраструктуру предполагаемую, да, эти гостиницы как раз, кафе, воедино связать, да ведь, в этом отношении мы формируем туристско-информационный центр, который будет заниматься как раз, ну вот, связями, да ведь, скажем так, с гостиницами, с учреждениями культуры дополнительной, которые в городе находятся. Конечно, мы без города тоже никуда не сможем деться. Город — это центр, это подъездные пути какие-то, да ведь, это железная дорога, это транспортное сообщение. Вот, поэтому работа ведётся и по городу, и по району, и по северному кусту Удмуртии, я думаю, что мы тоже в ближайшее время будем выходить. Ну и вот этот вот центр информационный, да, он будет доводить информацию, наверное, о ваших возможностях до людей, да, до желающих прийти, да, посмотреть всё своими глазами. Да. А сегодня турист едет в Глазовский район? Сегодня турист едет в Глазовский район, и в город Глазов турист едет. Сколько в год? В отношении подсчёта, к сожалению, я могу сказать, что у нас неорганизованных туристов больше, чем организованных туристов, да. Но вот это вот упущение мы будем дорабатывать, но поток постоянный, постоянный поток имеется. Вот это и вливания в бюджет ведь хорошие были бы со стороны Глазова, вот если. А вы на какую аудиторию, скажем так, нацеливаетесь? Это из Удмуртии туристы, из России, из зарубежья? Ну, постоянный поток, конечно, он должен быть внутренний, да ведь, это и просветительские какие-то направления, да, и всё равно школьники, школьники, да. Это больше Удмуртия, да? Ну, как краеведение, шаертодонъя кадь, да. Да, да. Какой-то, щас очень интересно людям, я вот категорию тоже людей знаю, да ведь, которым неинтересно выезжать, при том, что с деньгами, да ведь, неинтересно выезжать куда-нибудь за границу, да ведь, интереснее различными путями на квадроциклах, на снегоходах изучать как раз местную природу, местные достопримечательности, культуру. Это состоятельные люди. Есть, конечно же, и молодёжь, и дети, которым тоже очень интересно просто знать то, где они живут, как развивалась, да, вот эта вот территория, какие народы. У нас, конечно, уникальная Удмуртия и в отношении национального состава, и, дай бог, вот этого мирного культурного сосуществования, да. Всё это вызывает очень большой интерес у всех слоёв населения, я бы так даже сказал. Туж бадӟым тау, Евгений, туннэ лыктэмед понна. Ӟечкыласькомы та директор луэменыд. Азьланяз но сыӵе ик тунсыко ужед мед пӧрмоз, и туристъёс мед кыстӥськозы Глаз ёросэ. Тау. Малпам ужды зэмзэ но паськыт ӧрен мед пачылалоз. Уж сюлмын быдэстӥське ке, со одно ик пӧрме, но бордады сыӵе ик мыло-кыдо адямиос мед итӥськозы. Ну, кусыпъёс мед радъяськозы, кулэ кусыпъёс. Азьланьтон понна та кутскем ужез. Тау. Мон доляз туннэ лыктӥ, мар но со вераськыны, мар сюлмам мынам тынад. Ойдо ни, малпаськом ни. Ёк-коколёк, яратӥ мон тонэ. Ёк-коколёк, только пиды монэ. Мон уг ни валэктэ. Сяська ёлысь, мон тонэн нырысь адӟи, тон мынам луод шуи. Ёк-коколёк, яратӥ мон тонэ, ёк-коколёк, только пиды монэ, мон уг ни валэктэ. Ёк-коколёк, мар сыӵе пичи луэ. Луоз ӝук нуналъёс, кылёло аръёс, каркашир визьылъёс. Ваньмыз мед умой луоз. Йок-кок-лёк, яратӥ мон тонэ. Йок-кок-лёк, тон кыски душмонэ. Мон уг ни палэнэ. Йок-кок-лёк, мар шедьтӥ синъёсад. Йок-кок-лёк, мар шедьтӥ кузьмая. Нош шудъёс луо дорад. Гажано калыке, ваньмыз мед тӥляд умой луоз, эн висе, эн ӝожке, яратэ! Йок-кок-лёк, яратӥ мон тонэ. Йок-кок-лёк, тон кыски душмонэ. Мон уг ни палэнэ. Йок-кок-лёк, яратӥ мон тонэ. Йок-кок-лёк, тон кыски душмонэ. Мон уг ни палэнэ. Эй! Сэрметтэ! Сэрметтэ! Глазов ёрос, чебересь палъёс, Глазов ёрос, мусоесь тылъёс, Глазов ёрос, шырчиесь пиос, ми, уйпалась удмуртъёс! Вот зэмзэ но та гужем куазе но, о, нылъёс, чик но коркан пукем уг поты. Тани куноеным но вераськимы, о ведь, син азе пуксе. Инкуазь. Эрико чебер инкуазь. О, сюлэм, сюлэм озьы ик кытчы ке но кыре-буре куриське. Походэ-а, мар-а? Коть походэ, коть кытчы, коть нюлэске, коть возь вылэ. Турист мылкыд тынад пушкад ӝуатскиз, о. Бен. Кырӟаса, кырӟаса инкуазьтӥ мынэм потэ, о ведь. Вал, вал, о. Ну, кырӟаны но луэ, инкуазез, чеберзэ но учкыны луэ бакчаын. Ӵектӥсько кырӟаны, ачиз доры, кырӟась доры мыныны. Россиысь дано, Удмурт Элькунысь калык артистка Валентина Пудова туж кемалась ӧте ни. Ой, а тӥ ке асьмеос куанса мынӥськомы. Ӵапак дырыз. О, и туннэ ӵапак асьмеос туристъёс кадь отчы шултыр-калтыр вуом, а. Рюкзакъёсын. Рюкзакъёсын. Оло, кырӟалом но. О, гажано учкисьёс. Ваньдэс ӧтиськомы Валентина Пудова доры. Та музъем улон туж мудрон улон, ӝыныез улон сюлмаськон, искаын потӥ, чуйкаын потӥ, шуд ваёз тӥрлыд яратон. Шуд, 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 кутскиськод возьыны, шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шуд, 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 кутскиськод возьыны, шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шудбур юн дуно, шудбур кык пумо, ог пумыз солэн сюлэмыд, мукетыз солэн, пал пумыз солэн, пӧсь палыз солэн гажанад. Шуд, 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 кутскиськод возьыны, шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шудбур юн дуно, шудбур кык пумо, ог пумыз солэн сюлэмыд, Шуд, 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 кудӥз ке возьыны, шуг, адӟиськы ке гинэ, чиданын гинэ. Ой, ческыт луэ шедьтэм шуд, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Всё, приехали. А бадӟым участокты? Приехали. Да? 10 соток. Быдэс целина. Обоз вань, вань. То, что надо. Таиз тани маленькая избушка. Пичи корка. Но чуяз пристроиться ӧдъяськом на, отын кухня луоз. Корказь. Ӧвӧл, кухня отын луоз. Пристрой корказь уз луы. Корказез, ну, веранда кадь ик тани татчаз лэсьтыны ӧдъяськом. Таиз тани, ну, теплица, тани маиз ке, маиз ке будэ. А тӥ кутскись бакча возись яке? Кутскись? Опытты вань ни дыр? Ну, тӥляд, ну, бадӟым опыт вал. Мон, в общем-то, аслам коркан ведь улӥ мынам. Ну, кӧня ар со ортчиз ини, 20 ар ортчиз ини. Да, то есть собере. Тодӥсь-валась адямиен тӥ басьтӥськоды ни татын уж борды. Тани. Помидорез но будэ, таиз баклажанэз куинь штука. Лаптылэмын. А таиз огреч. Сиськоды-а? Огречтэс? Уг ай. Только-только потӥ ай. Трос кылемын ӧвӧл ни, тани. Только-только кылдылӥллям ни потӥ ай, кудъёсы. Отын ини пичиосыз вань ини. Картошка но кӧня ке мерттӥ. Бакча. Таиз бакча, а. Мар но мар будэ, мерттэмын? Тани мерттэмын, тӥни сугонэз но адӟиське, горд кушманэз но адӟиське. Узыез, борыез но адӟиське, соиз курыт перец. Кубиста. Соиз кубистаез, вазь кубиста, таиз бер кубиста. Бер кубиста. Гижы кыӵе чебер, таӵе гижыен бакчаын ужало шат? Ужало. Перчатки дӥсяськоды-а? Перчаткиен. Куке аслам коркан улыкумы, отын перчаткиен ни ноку но ӧй дышы вал ужаны. А татчы лыктӥ и сразу перчатки дӥсяй но, и табере весь перчаткиен гинэ ужасько. А чеберъяны, котькуд чеберъянын сыре ужаськоды-а, чыртыяды-а? А? Весьёсы. Вот гурт, городысь тазьы лыктӥсько ке, тазьы ик ужасько. Телефон но тӥни бриллиантъёсын, а? Гламур. И главное, майкиез я, тӥляд котькуд дӥсьтыя дыр. Нимаз кӧня ке дӥсез вань телефонлэн? Кӧня ке вань? Тани мон тодӥсько, тӥ асьтэос дӥськут но чеберъяськоды, а пыдкутчанъёс но тӥни та но асьтэос лэсьтэмын-а? Эй, эй, эй. Кизили ке, кизили, ваньмыз чиляны кулэ мар-а. Тани бакчаен выро но али, некогда вырыны таин ай. Но чебер, но? Чебер. Чебер. Кытын табере мунчо асьмелэн? Табере тани мунчо. Соиз мунчо. А мунчо бордын соиз бакча тӥляд ик-а? Сяська кытын будэ? Сяська, сяська. Таиз мынам ик. Ой, бадӟым. А мунчо асьтэос лэсьтӥды ни-а, выль кадь адӟиське? Ну, со пуктэмын вал но, туж трос отын ужез. Таиз братэ, конечно, ваньзэ лэсьтэ ни. Пушсэ но нош чеберма. Со братэ. Отчы. Тани бадӟымез братэ. Яратӥськоды-а мунчоез? Ой, яратӥсько. Ой, мунчо яратӥсько. Кин меда уг яраты. Мон, о. Тӥ туэ нырысетӥ арзэ кузё татын? Нырысетӥ арзэ только гужемзэ. Тани только тулыс гинэ кутске. Гужем кутске гинэ на ай. Тулыс. Соиз дикой инкуазь кельтэмын тӥляд нимысьтыз. Мед будоз. Мед будоз, кыӵе чебер. Ну, внукъёстылы бызьылын татын интыез. Дак соин ик ведь, соин ик басьтэм потэ. Внукъёсы мед бызьылозы шуса. Соослы но асьсэ понна шудон инты лэсьтом, батут но, песочник но, бассейн но. Бассейн но, горкаос но, гурезьёс. Гурезьёс но, ӟечыранъёс. Ӟечыранъёс но, ваньзэ. Ага. Тӥляд котькуддылэн быдэн машина мар-а татын сылэ? Ну, соос асьсэ понназы уло. Мон ас поннам улӥсько бере, мынам аслам. Ага. Пиналъёслэн асьсэлэн. Но ваньды татын ӵош люкаськоды ни. Одно ик. Одно ик. Корка. Соослэн но кыкназылэн машиназы вань, куке лыктэмзы потоз, соку ик лыктозы. Кин ку кызьы ваньме. Кин ужа туннэ. Тӥляд пидылэн. Пиелэн, пиелэн. Игорьлэн. Марина, Марина Игоревна. Марина Игоревна. Тазьы возьматэ. Лыктӥ понедельнике но. Тазьы но кариське, тазьы но кариське, тазьы но кариське. Танцуешь, доченька? Мама. Как мама. Мамаез озьы эктэ? Мамаез эктэ. Шуисько: «Папа тоже танцует?» «Ы-ы, папа. А-а-а, папа». Папа кырӟа, мама эктэ. Со кытын ке ансамбльын эктэ-а, мамаез? Со пичи пиналъёсты дышетэ. Эктонлы. Ой, кыӵе умой. А пичи ты пинал кадь. Не бойся. Собственноручно сделано. Уз уся? Конечно, уз. Асьмеос капчи, киыз, да? Киыз мынэ, да, братылэн? Конечно, мынэ. Со, а профессиез со кин вал? Оло кин но. Вань но. Оло кин но. Со пенсиын. Со и столяр, и плотник, и ваньзэ, ваньмыз, ваньмыз, ваньмыз. А татын тоже соослэн дас сотка? Дас сотка тоже. Куинь, куинь теплица, кык-а? Кык. Кык теплица. Ой, мынам тоже сыӵе марым басьтэм потэ. А-а. Бассейн? Бассейн. Татын но бекъёсыз дыр вань. Боры вакытэгес лыктоно вылэм дорады. Обо вискытӥ ветлысалмы ни. Туристъёс, а. Туристов. Мар-о? Ма, сэре ми амал шедьтом нош, кыӵе луэм шуыса лыктом нош. Июль толэзе лыктоно. Мар-о луэ соку? Чебер луоз. Декоративный фасоль татын будоз. Ага. Беседка полностью ворсаське. Доломаез но вань шуыса адӟиське, а. Ну, кукуруза, кукуруза со как поддержка для этого, вот со шораз горохлы, кукуруза, а. Да, а дуръёсаз горох. А ещё же марымез пе кукурузаен огречез мертто на ай. Мертто тоже, да. Вот, тӥ озьы-а? Ум. Огреч бордаз думиське, и урод уг луы ни. Бля, теплицаос бадӟымесь. Вот ӵемгес ветлоно мыным бакчаосы, мае но сое тодыса бертӥд сыре. Сыре тынад бакчаяд мыном. Ай, бертӥд, кукуруза донгы, огреч вискады. Мынам кыӵе будэ ини таре марымтэк, кукурузатэк. Рад гинэ убоос ӧвӧл, ой, ведь пӧртэм, пӧртэм котыръяськыса но, отын эшшо тани чурен, чурен. А соиз горд кушман. Мар? По Митлайдеру. По Митлайдеру? Таиз по Митлайдеру. А, самой со-а со? Да. Ряд моркови, ряд лука, со шуиське озьы тӥни по Митлайдеру. А татын висказы ветлон сюрес. Отын сюрес, да. Соос тазьы нымы-кибыосты кышкато. Ну да, конечно. Луковой муха, морковный муха, огзэс огзы кышкато. Горд кушман, сугон. Ӵуж кушман, сугон. Да, да, да. А сорнякъёс туж пичи ай октыны. Кытӥське лыдӟыса, озьы со системаез пыӵатӥськоды-а? Ну, кызьы шуод. Юаса-вераса. Кӧня, мон куинетӥ, ньылетӥ арзэ соин вырисько. Кинлы ку уг яра, со мыным туж яра, допустим. А тӥ асьтэос дышетскемды-а, агроном, дыр, но? Мон ӧвӧл, мон портниха, Сактонын ужай 20 ар. Мастерын. А ещё маръёс пӧртэмды вань, виноград, шуэ кадь Александр Тихонович. Виноградэз луэ-а? А сое будэтыны секыт-а вал? Ну, секыт ӧй вал ни, кылем арын, мар ай, сопрели, куинь вал виноградмы пиналэз но. Виноград, а со сяська вал, со виноград. Со виноград, да. Со кылем толалтэ тросэз бырылэм, шуо. Тӥни куинез быриз тӥни отын. Арбуз мерттӥсько, дыня. Ма, тӥляд куал-куал та теплицаосты. Арбузэз но вань, шуо кадь, татын. Тани арбуз мерттоно ай. Сэре тани бакча возисьёс, о, трос-трос мерто, трос-трос огречсы, помидорзы ӝужа но, кытчы карыны ум тодӥське ни, шуо. Кинлы сюрем люкыло? Мон вань. Шедьтӥськом, кинлы сётыны. Тӥ котьку тазьы кырын-бурын сиськиськоды-а? Котьку гужем, обязательно. Да. А ещё тӥни татын будосъёс луо на. Будосъёс, да, да, да. Котыр ворсаське. А мар татын, кыӵе будос мерттӥськоды, котыртӥз? Фасоль. Фасоль? Фасоль декоративный. А тӥни та беседкаосты, конечно, мастер Саша лэсьтылӥз-а? Конечно. Валентина Тихоновна, ум но сыӵе ик лэсьтылоды-а? Обязательно. Классической лэсьтом. Ну, таиз бадӟынэз агайды, о, а ваньды кӧня кузя тӥ семьяды? Ми куать кузя вал. Ага. Куать кузя вал. Ваньды ӧвӧл ни. Ваньмы ӧвӧл ни, одӥгез братмы ӧвӧл ни, со 74-тӥ арын Ижевскын ини пуртэ со луиз. А вот есть, слава богу, ваньмы вань. А тӥ кӧнетӥез? Мон беркурты. Куръям. Ой, ой. Беркурты. Шумес пыдэс. Куатетӥ? Кин сыре кытын улэ тӥляд? Мукетъёсыз сузэръёсты, агайёсты. Ми Сашаен татын улӥськом, Ижкарын. Люба Воткакарын улэ, самой бадӟынэз апаймы, сыре Нинамы Вотка ёросын улэ. И братэ Васямы, соиз гуртын. Шаркан район. Зюзиноын ик, Шаркан районын ик. Юрт возись. Атай юрттэс уг возя? Атай ӧвӧл ни. Гуртты ик ӧвӧл ни кадь-а? Зюзино. Кин меда кулэ отын? Атас, атас. Петухын корка сяна ӧвӧл ни, кытын вордӥським. Сузэр, апай, агай, вынъёсын тазьы люкаськылӥськоды-а, пумиськылӥськоды-а? Пумиськылӥсько. Обязательно, обязательно. Кыӵе вал нуналъёс? Валче улӥськоды-а? Ань, мынам 1 июля день рождения, обязательно. Вань, вань, вань. Татчы ваньзэ, татчы ӧтёды-а? Татчы. Сое тэриськоды-а? Татчы тэк но лыкто. Ваньды тэриськоды-а, пичигес верандады? Коркан, если шуныт ке, ой, кезьыт ке, допустим, это, зор ке мынэ, коркан. Тани Валентина Тихоновна доры вемелы лыктозы бере, о. Корка ӝутыны. Обязательно. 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 Азьвыл кыӵе умой вал. Зэмзэ ке но ведь гуртъёсын но. Всё веме. Всё, ваньмыз ведь вемелы лэсьто вал. Учкы, это же малпаса, малпаса. Кӧня со ӟеч йылолъёс, йылолъёс, сямъёс, всё ведь быризы. Собере ведь со валче ужан тани уж, ӵош уж лэсьтэм уж, сокем секыт но уг сётӥськы, о. Со коньдон, коньдон шыръям сяна, со вот кызьы ке но мылкыдын, дэмен ужаськоды, о. И ӝог. Ӝог, и жадемез но уд валаськы. И вот соин дыр, ну, всё равно азьло адямиос вал каньылгес, небыт сюлмогес. Усьтӥськемынгес, а. Усьтӥськемынгес. Дась юрттӥськыны, вазиськемъя. Малы азьло замокъёс но ӧй вал. Бодыын но, бодыын тань тазьы урдо вал но, учко ке, а, боды сылэ. Доразы вал. Быдэс нунал ужын озьы кошко. Азьло ведь лушкан но номыр ӧй вал. Али мукет ласянь лушкан учконо ке, кишмуртлы малы пыди, кызьы пыди ӧй вал. Вал дыр мар ке но. Кыӵе ке но катъёс, кудъёссэ нокин уг быгаты вал тӥяны. Вал дыр, котьку но куанергес но, озьы ке но, возьытлык бадӟым тросгес вал али. Возьытлык тросгес вал. Мон тэсь юинь. А тӥ кызьы Пудова луиды, кытын кызьы тодматскиды Александр Тихоновичен? Мелькомбинатын тодматским. Кыӵе комбинатын? Мелькомбинатын мон ужай первый. Со Пудов вал? Да. Со Вахрушева. Мон Вахрушева. Озьы. Мон Вахрушева. Мынам сюжет, ну, тани братэ Вася мулэ но, со но Пудов Вася шуо. А тӥляд, ну, фамилиды Вахрушева. Ми кожаськом Валентина Пудовалэн, ваньмыз Пудов. Озьы малпало, вот, ваньмыз. А ӵош люкаськиськоды ке, агай-вынъёсынды кырӟаськоды-а, мае кырӟаськоды? Котьмае кырӟаськом. Обязательно. Вань-а? Котьмае, яратоно кырӟанды? Ӵошен. Ӵошен ум кырӟаське, сьӧраз нюръяськом. А нош тӥледлы, Александр Тихонович, тӥледлы, Галина Ачеевна? Дмитриевна. Галина Дмитриевна, Валентина Пудовалэн нимыз кызьы ке юрттэ улонын? Вераськоды-а: а мон солэн агаез шуса, а мон солэн кенакез шуса? Угай, соос гайда. А? Ужин но тани сётоды вал. Сётоды вал, конечно. Тодо вал-а? Фабрика. Ужасько вал дыр. Концертаз билет сётэ, шуо вал дыр. Билет вузасько вал. Билет вузасько, а как же? Билет вузамъя гинэ тодэ ведь. Фабрикаын но. Автографсэ вуттӥськоды вал дыр сэре Валентина Тихоновналэсь. Ну, дискъёс куро вал тоже, кассетаос, первый кассетаос, дискъёс. Кассетаос, кассетаос, да. Да. Мон-то ведь уже кемалась уг ни ужаськы. Галялэсь юало вал, нош-а выль дэремез луоз шуыса. Мон вурисько вал, кыӵе дэремез луоз-а, мон одӥг ке адӟоды. Ялан вуриськоды вал-а, Валентина Тихоновналэн личной вуриськисез-а? Да. Алина? Алина. Вань костюмъёсыз тӥляд вуремды. Ну, кудӥз ӧвӧл на, перешивать кариськом ини. Ӧжыт, ӧжыт... Сюбега? Сюбега, да. Или гожтӥське, или, наоборот, уже фигуразэ утчаны приходится. Ушивать кариськом. Ну, тӥ мугорзэ умой-умой тодӥськоды ини, конечно, кыӵе мар солы мыноз, мар уз мыны. Каждый ямочказэ. Кудъёссэ примеркатэк но вурем. Шальтыны. А мукет брат-сузэръёсты, апайёсты? Вуриськеме потэ, мынам тоже. Кырӟам кадь, а? Кырӟам кадь, вуриськем потэ, да. Шуисько, давай, всё, вуриськоно ини. Всё, давай, руки в ворона, давай, бегом, бегом. Ми тӥледлы уж сётом. А? Сокем потэ ке. А гужем уг вуриськиськы, толалтэ гинэ. Я, сӥзьыл, толалтэ. Да. Я. А мукет, сӥзьыл, толалтэ. Сузэр-братъёсты кытын ужало, кин луыса? Малы соос артистэ ӧз мынэ? Кин тонэн, вот малы ӧз мыны шуыса? Валэктӥсь ӧй вал-а? Мон дыр. Ну вот, Васямы монэ озьы ӧй ке нуысал. Тоже ӧй ке луысал. Да, куд уж пе сямен чует, да, тӥ пе тӥ скупса даже. Ну, изно. Кельтӥз но. Мон но дыр ӧй луысал. Значит, соос тодо вал, талэсь мар ке но пӧрмоз шуыса. Тукмай но. Яке гожтэмез озьы вал дыр. Гожтэмез но озьы дыр вал. Кылдэмез. Вот тани тӥ пӧртэм-пӧртэм интыосы гастрольёсы ветлӥськоды ук-а? Вот удмурт кырӟанэз яратыса пумитало ук-а? Конечно, ярато. Ну, палэназ шаермылэн, удмурт луисьтэмъёсыз, шуом. Но одӥг кырӟан всё равно кылзэмзы потэ. Вот кыӵе кырӟанэн удмурт кырӟан искусствоез возьматӥськоды тӥ ӵемгес? Акапельно «Васькисько, васькисько» и «Гажано». А тодӥськоды-а, вот, куке Швецие ветлыкумы Айкаен, мон ку валай, всё равно отчы но, татчы но ветлӥськод, куке Коста-Рика ветлӥ, о ведь. И шулдыр капчи кырӟан со, ну, со чебер, со шулдыр, пумитало умой. Но куке лирической кырӟанэз кырӟаськод ке, а Швецие ветлыкум тани мон бӧрдыса сямен: «Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста», акапельно кырӟан. Потому что кырӟанэз кырӟаны сцена вылын куриськи. Кӧня ке пумиськыса тани тазьы ветлӥм, соослэн сыӵе асьмеен сямен зол чабыса, эктыса тазьы, сыӵе кырӟанъёссы ӧвӧл, соослэн всё на мед со воче. Зол, зол. И соин мынам кырӟаме потӥз акапельно. Ой, проходили, прогуляли и подружку потеряли. Та кырӟанэз, тодӥськоды-а, кыӵе зол пумитазы? Кытын ке, ну вот, шӧдон вань, ачим но валатыны уг быгатӥськы. Кылъёссэ валатэк но. Ну, да, вань шӧдон, кытын ку мае кырӟано. Гажано учкисьёс, туннэ ми Валентина Пудова дорын, солэн агаез Александр Тихонович дорын но кенакез Галина Дмитриевна дорын кунояським, кылзӥським чебер кырӟан, бӧрдӥм но, шуом. И серекъям но. Серекъям но, и кӧня ке тодӥм Валентина Тихоновналэсь улэм-вылэмзэ. И кыӵе мон бакчаын но адӟиды. Мон сӥзисько тазьы ик тани Вахрушев-Пудовъёс тупаса, валче мед улоды шуыса, тазьы ик тӥ доры котьку капчиен дорады куное пыроно мед луоз, ог-огдэс валаса, ог-огдэс гажаса, ог-огдылы юрттӥськыса. Дуннеез вордэлэ. Обязательно, обязательно. Ну, всегда рады. Ну, собере, ми таӵе... яратӥськом куноосты пумитаны. Ми шӧдӥм сое. Ну, вот, таӵе пумиськон бере, собере кырӟаса улонтӥ ламыштэммы мед потоз.